Pièrot, un moineau. Lès pièrots dissus l' fil. Les moineaux sur le fil. In mwès, un mois. C'èst l' mwès èl pus frèd. C'est le mois le plus froid. Du tchamoussé, du moisi. Ça n'èst qu' du tchamoussé. Ce n'est que du moisi. In momint, un moment. C'èst l' momint pou s'è daler. C'est le moment pour s'en aller. In moncha, un monceau. Qué moncha d' salop'rîye. Quel monceau de saleté. Èl manôye, la monnaie. Èm pôrte-manôye èst rimpli. Mon porte-monnaie est rempli. In cripèt, un monticule. Il a monté su l' cripèt. Il est monté sur le monticule. In bouquèt, un morceau. Vos v'lez in bouquèt d' taute ? Vous voulez un morceau de tarte ? In lachâdje, un lâcher. In lachâdje di balons, un lâcher de ballons. Ène lache, une laisse. Èl lache du tchén èst skètéye. La laisse du chien est cassée.